Mɛyiwanna, mì bo kaabɔ ɖo ojlɛ ogbɛsusu gege hwenu. To kan ehe ji, mí na tindo jlɔjɛ gbɔn jɔmiɔn Klisti Jesu tɔn dali, na ɖo nɔ la wɛn ɖagbe, kpoɖɔ na ɖo ma xomɛjlaɖoxo. Mí na sɔ nɔ ma nukpinkplɔn gbɔn owe wiwe dali, kɛlɛ ɖiɖe asisa ogbɛsusu gege Klisti tɔn jlo ɖo. Gbɔn jɔmiɔn etɔn lɔ ɖokpo lɔ kɛɖɛ dali, mí na sɔ nɔ tindo ojlɛ ɖiɖe gbigbɔ etɔn na gɔkɔ na mí gbɔn na ɖo xoɖɛ na maɖoganɔ lɛ, awufiɛsanɔ lɛ, mɛhe nukun do bia lɛ, asu kpo asi kpo lɛ, hwɛndo he tin to tukla mɛ lɛ, kpoɖɔ akɔta lɛ. Un vɛ mì, na mì ni tun to mìtɔn ayi, na ɖo ɖo mima ɖo ogbɛsusu gege lɔ mɛ, kpoɖɔ na ɖo mɔ yi to gɔfla mɛ kpatakpata. Todomɛtɔ, mí mɔ jɔmiɔn bo sɔ wa kan lɔ ji na numima mítɔn ogbɛ kpo ogbɛsusu gege kpo, bɔ mí ɖo nukɔn yi ɖo gbɔn ehe yin gbigbɔ lɛ dali, gbigbɔ cianwe he tin to Jiwheyɛwhe sin nukɔn, gbigbɔ Oklunɔ tɔn, gbigbɔ ehe yin nutunwungo tɔn, gbigbɔ ehe yin nunywɛ tɔn, gbigbɔ ehe yin honamɛ tɔn, gbigbɔ huhlɔn tɔn. Bɔ egbe mí na biɔ akpa jlo ɖokpo mɛ, he yin gbigbɔ ehe yin onywɛ tɔn. Onywɛ tɔn, bɔ mɛɖe na ɖɔ, a, onywɛ gbɔnvo na nunywɛ? Ɛɛn, onywɛ gbɔnvo na nunywɛ. Nunywɛ wɛ yin ehe yin gbigbɔ nutunwungo tɔn, ciba onywɛ tɔn yin gbigbɔ he nɔ do omɔ ji kpikpe hia mɛ. Bɔ ehe yin nudindin ce lɛ mɛ, un wa mɔ nukunnujɛgo ɖɔ mlɔ, akpa vovo ɛnɛ oxo mɛ wɛ ye ɖɔ xo te ɖo gbɔn gbigbɔ onywɛ tɔn dali, bɔ Glɛku na tunmɛ etɔn, Eblu lɔsu mɔ na tunmɛ etɔn, bɔ gbɔn ehe yin taɖena vovo ɛnɛ lɛ mɛ, hwesina ɖo taɖena vovo awe mɛ, taɖena vovo awe, bɔ ɖokpo yin daat, awetɔ yin jinyɔnsuko. Daat lɔ wɛ yin mɔjɛmɛ. Ye ni mɔ nukunnujɛ nu mɛ, nu ni ye mɛ si hezeheze, ye ni mɔ ta na nu e hwla, bɔ jinyɔnsuko lɔ wɛ do yin onywɛ to ehe blebu mɛ, linlɛn kpikpe ɖo nu ɖokpo ɖokpo go. Bɔ eyin ɖɔ mlɔ, mí ka na yi kpɔn ɖo gbɔn ehe yin gbigbɔ onywɛ tɔn dali. Etɛ wɛ ɖo to gbigbɔ onywɛ tɔn yin? Gbigbɔ onywɛ tɔn ma tin onywɛ to Jiwheyɛwhe dali. Bɔ eyin ɖɔ mlɔ, a tɛ ɖo nukun bo gbigbɔ mɛ tɔn, na ɖo ɖo onywɛ sukpɔ, na ɖo ɖo zinzin nu sukpɔ tɔn. Onywɛ gbigbɔ Oklunɔ tɔn tɔn e jɛ ha we. Onywɛ gbigbɔ Oklunɔ tɔn tɔn ma tin wanyina etɔn. Bɔ a na ɖo ɖo onywɛ gbigbɔ Oklunɔ tɔn tɔn, wanyina ji wɛ ye na gbɔn. Bɔ dohia ɖe yin titengbe, bɔ na hɛn jɛ gbangba hwenu e un to tamɛ linkpɔn ɖe ji, ye hɛn dohia mi to ayiha ce mɛ ɖɔ, kpɔn bo to owe wiwe mɛ, Adamu wɛ yin mɛ tintan he gbigbɔ enɛ sɔ awu hia hwenu e Jiwheyɛwhe dɛ bo da kanlin lɛ flelele. E wa ɖɔ nɛ ɖɔ, ɖo yinkɔ na kanlin mɔ lɛ, kanlin lɛ. Bɔ na ɖo ɖo yinkɔ na kanlin, e ɖo na kpɔn ye, e ɖo na ɖo nywɛ ɖo hlan ye, bɔ e wa ɖo nywɛ lɔ hlan ye bo kpɔn ye, bo mɔ mɔjɛmɛ ɖo gbɔn dali etɔn, bo na ye mɛ kpo yinkɔ flelele. Bɔ akpa awetɔ, hwenu e ye sɔ wa ɖe asi sɔn e mɛ, ntoli ni mí ɖo kpɔn Adamu, taɖena etɔn yin mɛ he ye ɖe tɔn sɔn okɔ vɛ mɛ. Wɛ zɔn ni ɖɔ mlɔ nunywɛtɔ lɛ ɖɔ mlɔ, Aflika wɛ zɔnji gbɛtɔ lɛ tɔn, fi e Jiwheyɛwhe da gbɛtɔ te tintan, e ma yin lalo. Ntoli e ye kpɔn Aflika sin ayigba, okɔ vɛ wɛ tin to flɛn, mi lɛ ɖe fi ɖe, okɔ wewe wɛ yin ayigba yetɔn. Bɔ eyin ɖɔ mlɔ ye kpɔn ayidego nu enɛ, ye nɔ wa mɔ ɖɔ nugbo wɛ. Nugbo wɛ, Aflika gbeji wɛ yin ozɔnji gbɛtɔ tɔn, fi e Jiwheyɛwhe da gbɛtɔ te tintan tintan. Bɔ hwenu e ye ɖe asi sɔn e mɛ, e kun ɛ, e wa ɖo nywɛ ɖɔ, a, alɔgɔtɔ emitɔn ɖie, e gbɔnvo na kanlin ɖe emi ɖo yinkɔ na lɛ, bɔ e wa ylɔ yinkɔ tɔn Ɛva. Ɛva ɖo yin ogbɛ, bɔ e ɖo ɖiɖɔ ɖɔ ogbɛ, ye ɖe ogbɛ tɔn sɔn ayigba okɔ vɛ tɔn mɛ. Haleluya! E to ta e ɖi ɖɔ mlɔ be nue gbɛtɔ ma ylɔ ɖɔ nuɖe, nu ɖagbe ɖe gan tɔn sɔn e, bɔ oxogbe nɛ e sɔ wa tɔn do Klisti sin ogbɛzan ji to acɛkikpa etɔn mɛ to Nazalɛti hwenɛnu. Hwenɛ ye ɖɔ ɖɔ Natanaɛli ɖɔ mlɔ, mí mɔ hwlɛngantɔ mɛ he ti wiɛ ɖɔ e na hwlɛn ayihɔn na, Mɛsia. Wɛ Natanaɛli ɖɔ, be nu ɖagbe ɖe gan tɔn sɔn Nazalɛti? Haleluya! Acɛ nu ɖagbe tɔn sɔn e mɛ, nu ɖagbe lɔ bɔ tɔn sɔn e mɛ bo na mi ogbɛ, bɔ mi wa tin do gbɛ hwlɛngan tɔn, gigo kpikpa na Jiwheyɛwhe. Bɔ ni a nyi ehe nɔ lɛn tamɛ kpɔn do nu enɛ lɛ ji, a ma tɛ na yi cɔci, yɛwhenɔ ɖe ma ɖɔ xo na we, hwɛ cɔ a do nywɛ ɖɔ mlɔ Jiwheyɛwhe tin to nugbo, bɔ e jɛ ɖɔ nu e da lɛ ni gigo na onyi etɔn kɛɖɛ, mi do sɛn to kpikpe kpo ato kpo. Bɔ ni mi kpɔn nuyiwa vovo awe abe atɔn enɛ lɛ ɖe na, e to dohia ɖɔ mlɔ onywɛ sin gbigbɔ, e ma tin matin wanyina. Ntoli wanyina wɛ hɛn Jiwheyɛwhe kaka bɔ e do da ayigba, bo da gbɛtɔ, bo da nu e de mɛ lɛ, da kanlin, bo wa ɖɔ na gbɛtɔ ɖɔ ye wɛ na do nyikɔ na kanlin, e bayi ɖɔ e do ɖɔ ye wɛ nu ɖe, na do kpacɛ do gbekanlin lɛ kpo ji, xwekanlin lɛ kpo ji. Bɔ hwenu e sɔ wa ɖe alɔgɔtɔ etɔn tɔn sɔn e mɛ, bɔ e kpɔn ɛ kaka, e sɔ wa ɖɔ ɖɔ hɛn, ehe wɔ, Eva wɛ na nyi asi ce, asi ce, nyikɔ Eva lɔ do nyi, ogbɛ la vi wɛ Eva lɔ do nyi. Bɔ eyin mi sɔ wa kpɔn enɛ, Jiwheyɛwhe sɔ wa na mi Klisti Jesu, bɔ Natanaɛli do ɖɔ mlɔ be nu ɖagbe ɖe gan tɔn sɔn Nazalɛti? Mi mɔ ɖɔ wanyina Jiwheyɛwhe tɔn e ɖu to ehe nyi matin nu ɖagbe tɔn to gbɛtɔ nukun mɛ to Nazalɛti dali. Bɔ e do dohia ɖɔ e ɖɔ mlɔ a na do mɔjɛmɛ ɖo gbɔn onywɛ dali, bɔ gbigbɔ enɛ na do yi azɔn yi wa to kpikpe kpo nugbo kpo mɛ. A ɖo na tindo wanyina, a ɖo na tindo wanyina. Wanyina wɛ na hɛn we bɔ a do mɔ nu wiwla lɛ. Ntoli ni a ɖo wanyina, a ko ca kpodo Jiwheyɛwhe lɔsu blebu do eɖe mɛ. Wanyina wɛ nyi wɛ zɔn bɔ owe ɖɔ mlɔ na ayigba Jiwheyɛwhe yi wan na aihɔn sɔmɔ bo ze ovi tɔn akan soso jo, na mɛ ɖe kpekpe yise, mi sigan do lɛzun ehe nyi ovi Jiwheyɛwhe tɔn. Bɔ etɛ wɛ mi sigan sɔ ɖe tɔn sɔn ehe nyi ogbigbɔ onywɛ tɔn mɛ? Gbigbɔ onywɛ tɔn wɛ gbigbɔ ɖe he nɔ na mɛ mɔjɛmɛ nu wiwla lɛ tɔn. Bɔ hwenu e a do to Jiwheyɛwhe din, bo do mɔ ɖɔ wanyina wɛ mɔ Jiwheyɛwhe, wanyina wɛ gan hɛn Jiwheyɛwhe dohia. Ntoli e sukpɔ din ma, mi nɔ nyi hanglan kuntɔ ɖɔ mi nɔ nywɛ oho ɖɔ, mi ɖo to yisenɔ nyi, mi ɖo to, bɔ be mi ka ɖo wanyina, mi ɖo wanyina minɔzo tɔn? Eyin mi ɖo wanyina minɔzo tɔn, oho lɔ ko ɖo eɖe, oho lɔ ko ɖo eɖe, ma ɖɔ sukpɔ wɛ to na ye mɛ. Mi ma nɔ ɖɔ, walɔ mitɔn, zinzan mitɔn e na do wanyina Jiwheyɛwhe tɔn hia. Bɔ fi e wanyina jɛ, ahwan nɔ gba, zinvlu nɔ klɛn, hinhɔn nɔ ta. Haleluya! Bɔ ɖiɖe gbigbɔ Oklunɔ tɔn na mi tumɔ ɖo, e wa gɔkɔ na mi biɔ ehe nyi oweta Efesunu lɛ tɔn mɛ. Efesunu bɛlɛ sɔn ota etɔn titan, bɛlɛ sɔn afɔ etɔn elan 17 kaka sɔ yi vivɔnu. E hia ɖo le, ɖo na Jiwheyɛwhe Jesu Klisti Oklunɔ mitɔn tɔn, Otɔ gigo tɔn ni do na gbigbɔ nunywɛ tɔn kpo osɔhia tɔn kpo hlan mi to onywɛ etɔn mɛ. Na le ye hɛn nukun nunywɛ mitɔn tɔn za, na mi ni do nywɛ etɛ oylɔ toɖiɖo onu etɔn tɔn nyi, kpoɖɔ etɛ adɔkun gigo guɖuɖu etɔn tɔn kpo mɛwiwe lɛ nyi, kpo etɛ kiklo huhlɔn etɔn ɖaxo hlan mi mɛhe yise lɛ kpo tɔn nyi, kɛɖɛɖi hinhlɔn huhlɔn etɔn tɔn. Ehe e do wa azɔn nɛ tɔn to Klisti mɛ, hwenu e na e fɔn sɔn ociɔ lɛ mɛ bo sɔ hɛn sinai to aɖusi ewɔ lɔsu tɔn mɛ to otɛn he olɔn lɛ mɛ, yi aga hu otɛn ogan tɔn, huhlɔn huhlɔn kpo gigo ɖaxo kpo, kpo onyi he ye nɔ ylɔ mɛ lɛ kpokpo, e ma nyi to aihɔn he mɛ kɛɖɛɖi, cigba to ehe ja mɛ ga. Haleluya! E sɔ yi onu lɛ kpo ɖo afɔ etɔn glɔ, bo sɔ yi na ɛ na do nyi ota to onu lɛ kpo ji. Agun lɛ ehe nyi agbasa etɔn gɛ ɖi mɛhe tɔn gɛ onu kpokpo to onu kpokpo mɛ. Haleluya! Bɔ eyin ɖɔ mi na hwesi klin nu e weta lɔ ɖo ɖiɖɔ, e ɖo ɖiɖɔ ɖo gbɔn nu he onywɛ Jiwheyɛwhe tɔn e na Klisti hwenu e e yi azɔn lɔ yi wa. Bɔ apɔsteli Pɔlu e do na mi ehe kɔgɔ na enɛ to Efesu lɛ mɛ, na mi ni sigan do nɔ kpɔn na ɖo nyɔ gigo kpodo yɛyi kpo he xɔ akwɛ ɖo gbɔn kancica mitɔn dali to Jiwheyɛwhe mɛ. Bɔ ni mi hia, mi na mɔ ɖɔ wanyina wɛ hɛn Jesu Klisti bɔ e ɖo ku na mi to satin ji. Mi na mɔ hwenu e ɖo nyɔnɛn Jiwheyɛwhe tɔn, bo mɔ ɖɔ emi tɔ onyɔnɛn da, wanyina nɔ wɛ. Nuɖe ma tin wɛ mi na nyɔ zɛ wanyina lɔ go. E hɛn dohia etɔn jɛ gbonu. Kaka bɔ hwenu e tin satin ji, e ɖɔ Otɔ, jo na ye ɖo ye ma nyɔ nu he ye do basi. Mɔ Etiɛni lɔsu, Stefanu, hwenu e ye to agan dlan do e bɔ e do nyi ayijɛtɔ hwɛ co na ɖo ku, e daxwa lelele, e ɖɔ nyɛ mɔ Klisti Jesu e nɔte to aɖusi lɔ Otɔ tɔn mɛ, bɔ ye ɖɔ ha, etɛ ye na sɔ se ɖo gɔ, bo ɖɔ mlɔ e tin bo to lalo ɖo ɖo gbɔn nyi Jiwheyɛwhe tɔn dali, bɔ ye to agan lɔ nyi do e sɔ mɔ wɛ ɖɔ Jiwheyɛwhe, a hia do gɔ na ye, na nylan do blo, jo na ye. Ma e karo skandeli bɔ e wa do hia ɖɔ mɛ enɛ lɛ, ye zin gbeji zɔnlin ɖe to Jiwheyɛwhe mɛ. Ye zin gbeji zɔnlin ɖe bɔ hwenu ye tin to tukla mɛ bɔ nukun bia ye sɔn mɛ he ylɔ yeɖe lɛ ɖɔ Jiwheyɛwhe tɔn de wa, ye sɔ jo na ye, biɔ jona nylando na. Bɔ nyi kpo ya kpo mi mɔ jɛ fini bɔ mi ɖo to xo nɛ ɖɔ, mi ɖo xo nɛ ɖɔ, mi ɖo ɖiɖɔ bo vɔ ɖiɖɔ wɛ. Ni ɖɔ mlɔ mi na vɔ sɔ yi kpɔn to ehe nyi owe Kɔlɛntinu awetɔ lɛ mɛ. Kɔlɛntinu awetɔ lɛ, ota etɔn 6. Kɔlɛntinu awetɔ lɔ, ota etɔn 6, afɔ etɔn 6. E do ɖɔ ɖo le, ma hia mi ni se afɔ etɔn 6. To jijɔ wiwe mɛ, to onyɔnɛn mɛ, to linsinsinyɛn mɛ, to xomɛ dagbe mɛ, to gbigbɔ wiwe mɛ, to owanyi madoklɔ mɛ. Bɛ afɔ 7tɔ ɖɔ: to oxo nugbo tɔn mɛ, to huhlɔn Jiwheyɛwhe tɔn mɛ, to gbaja dodo tɔn mɛ, to aɖusi lɔ mɛ, kpoɖɔ to amiɔn lɔ mɛ, gbɔn gigo kpo ovlɛ kpo ovɛ kpo dali, gbɔn mɛsislɛ nylankan kpo mɛsislɛ dagbe kpo dali, ɖi mɛklɔtɔ cigba nugbonɔ. Bɔ weta enɛ lɔ, nu he ɖo ɖɔ to klewun mɛ, ni e na hwesin na, e yin Jiwheyɛwhe ɖo ylɔ mi, na ɖo sigan do do akɔn na nu, kpoɖo gbɛzan he mi na zan, gbɛzan wiwe, na ɖo hɛn dohia Jiwheyɛwhe tɔn jɛ gbangba, na ɖo nyi suulunɔ, na ɖo wa dagbe, na ɖo jo miɖe do gɔkɔ na gbɔn gbigbɔ Klunɔ tɔn dali, na ɖo nyi wan na to nugbo mɛ, kpoɖo e nyi a dodo kpo, bɔ enɛ lɔ wɛ na nyi huhlɔn he na hɛn ahovi sin azɔn gble, atitito etɔn lɛ gble. Bɔ hwenu e a ɖo nyɔnɛn enɛ lɔ titengbe, fiɖe kpekpe ɖe a te bɔ nu nylankan to flɛn, abi nu e ma na gigo Jiwheyɛwhe to flɛn, e na nɔ hɛn jɛ gbangba na we. Gbigbɔ etɔn na nɔ hɛn jɛ gbangba na we. To le na mɔ ɖɔ a ɖo wanyina ma ɖo blɔ. Nuɖe ma sɔ nɔ nɔ glɔ na we. Nu lɛ kpo na nɔ nɔ gbangba. Bɔ a ɖo mɔjɛmɛ nu lɛ kpo tɔn to huhlɔn mɛ. Bɔ e nyi ɖɔ mlɔ mi sɔ ɖo wewiwe yovogbe tɔn bo se yovogbe, eyin mi hia weta awe enɛ lɛ to yovogbe mɛ, mi na mɔ ɖɔ e ɖɔ nugbo. Bɔ eyin ɖɔ mlɔ mi na hwesin na to klewun mɛ, etɛ wɛ gbigbɔ onyɔnɛn tɔn ɖo yin? Yovogbe ɖɔ esprit de connaissance. Gbigbɔ onyɔnɛn tɔn ma tin onyɔnɛn Jiwheyɛwhe tɔn. Bɔ nyɔnɛn Jiwheyɛwhe tɔn ma tin wanyina. Bɔ eyin ɖɔ mlɔ ye ɖo wanyina, onyɔnɛn nɔ nɔ tɛn tɔn mɛ, onyɔnɛn sin huhlɔn nɔ klɛ, onyɔnɛn sin ehe hlɔnhlɔn nɔ nɔte gan, bo nɔ dido, bo nɔ yi, bo nɔ gɔ, bo nɔ zin gbeji zɔnlin kpodo mi kpo. Bɔ hwenu fiɖe kpekpe ɖe mi jɛ, nuɖe ma nɔ bu dodo mi, nuɖe ma nɔ bu dodo mi, nuɖe ma nɔ yin kiklɔ na mi, e nɔ hɛn lɛ kpo jɛ gbangba na mi, na gigo akan susu Jiwheyɛwhe tɔn. Bɔ mɛɖe na ɖɔ, n ɖɔ osin onyɔnɛn, atin sinsɛn onyɔnɛn tɔn, dagbe tɔn kpo nylan kpo wɛ Ada kpo Ɛva kpo ka ɖu ma. Na wɛ e ka yin ɖo? Wɛ na ɖɔ na ɖɔ mɛ nyi wan na. Ye ma ylɔ mi na ɖo nyɔ nylankan. Ntoli ni a hia oweta ehe yin Kɔlɛntin tɔn lɔ, awetɔ, ota etɔn 6, afɔ 6 lɔ, a na mɔ ɖɔ nu e ɖɔ to fi lɛ kpo kpakpata kpodo he e ɖɔ to Efesunu sin oweta mɛ, ota etɔn 1, afɔ etɔn 17 kaka yi vivɔnu. E ko kpla do na wanyina, bɔ ni a na mɔ tun ɖo, a na mɔ ta ɖe na etɔn to kigbɛn mɛ, yi kpɔn ehe yin weta Kɔlɛntinu lɛ tɔn mɛ, to Kɔlɛntinu lɛ tintan, ota etɔn 13, bɛ lɛ sɔn afɔ 13. A na mɔ nu e ɖɔ ɖo wanyina go to finɛ. Bɔ e ɖo do hia ɖɔ mlɔ wanyina wɛ yin ahɔnkan onyɔnɛn tɔn. Ma tin wanyina, nyɔnɛn na budo gbɛtɔ. Ntoli ni ɖɔ mlɔ a sɔ jlo mi ni kɛn mɛ kpɔn hwenu e odan wa mɔ Ɛva bo ɖɔ ni ɖɔ, atin sinsɛn, be a ka ɖɔ kpɔn? Be a mɔ ɖe sinsɛn lɔ vivi go? Ɖu kpɔn bo. Bɔ e ɖo ɖɔ O Mɛdatɔ ɖɔ mi ma ɖu kpɔn blo. Ni ɖɔ mlɔ Ɛva na nɔte ɖo ehe yin owanyinyi sin okan ji, e na ylɔ ehe yin alɔgɔtɔ etɔn bo na ɖɔ: wa, wa se nu e awovi odan ɖo ɖɔ na mi, be nugbo wɛ be e jɛ ɖɔ ma ɖu. Bɔ n ɖi nu ɖɔ mlɔ alɔgɔtɔ etɔn lɔ mɔ na ɖɔ nɛ ɖɔ: ehe o, a ɖu blo. A ɖu blo, mi ma ɖo na ɖu, ntoli Mɛdatɔ ɖɔ na mi ɖɔ mi ma ɖo na ɖu. Mi mɔ fi he ehe yin agɔjijɛ ɖe bla te do Ɛva mɛ nɛ. Shigba Jiwheyɛwhe ma kpɔn enɛ lɛ ɖekpekpe na mi nɛ, e sɔ vɔ hwlɛn mɛ kpo gan to Klisti mɛ, bɔ hwɛjijɛ vɛ atɔn e ma sɔ ɖo ehe yin hlɔnhlɔn ɖekpekpe to e ji. Wɛ zɔn e ɖɔ mɛ ɖekpekpe yi Klisti lɔ se, mɛ ɖekpekpe yi se to nugbo mɛ, mɛ enɛ wɛ na na lɔ ji to ehe ye ma ji sɔn hun dali, sɔn gbɛtɔ dali, sɔn jlo gbɛtɔ tɔn dali, abi sɔn jlo agbasa tɔn dali, shigba he ji gbɔn Jiwheyɛwhe dali. Haleluya! Bɔ e nɔ mlɔ mi ko plɛ kpo do pɔ, nu ɖokpo gee ɖe go a na hɛn na ɖo jo gbigbɔ oyɔnɛn tɔn do ni ɖo yi azɔn wiwa to gbɛzan towe mɛ wɛ yin wa ayiha towe na ehe yin wanyinyi, wa ayiha towe ɖayi na wanyinyi bɛlɛ sɔn kpɛvi kɛntɛn mɛ. Ntoli mi o ɖɔ n ko ɖɔ hwla sukpɔ ɖɔ hweɖenu ati akpɔ nɔ aɖo mi bɔ n nɔ mɔ ɖɔ mlɔ mɛ he kɛntɔ ɖo zinzan, nu e sɛkpɔ mi lɛ wɛ, nu e yin lɔ ɖɔ vivɛ lɛ wɛ, bɔ oɖɛgbe nɔ wa bɛ, bɔ miɔn nɔ bɛ, bɔ e nɔ ylɔ miɔn do gbigbɔ nɛ lɛ ji, bɔ hweɖelɛnu nɔ ti, e nɔ hɛn ehe yin awuvɛ mɛ wa. Ntoli ni miɔn yi mɔ gbigbɔ lɔ, agbasa yi tɛnmɛ na gbigbɔ lɔ, agbasa lɔ mɔ nɔ mɔ awugble bɔ e sɔ nɔ aɖɔ ha etɛwutu e ka sɔ yin ɖo mɔ, ma ɖo na basi ɖo mɔ, be na wɛ na xo ɖɛ lɔ ɖo gbigbɔ kunɔ tɔn. Bɔ ni e jo mɛ ɖe do gbigbɔ kunɔ tɔn, e nɔ tun mɔ na mɛ na ɖo na mɛ ɖɛ, bɔ ni e ɖo hwihwɛ bo ɖotó ɖe e ɖɔ ye ni xo ɖɛ lɔ ɖo, ye xo ɖɛ lɔ ɖo mɔ le, ye nɔ mɔ ɖɔ nu sukpɔ nɔ yin jijlaɖo. Wɛ na nɔte fi na mi sigan ɖo xo ɖɛ na gbigbɔ oyɔnɛn tɔn kpodo wanyina Jiwheyɛwhe tɔn, sɔn wanyina Jiwheyɛwhe tɔn mɛ ni gan yi tɛnmɛ na ma, nu sukpɔ ni jijlaɖo, nu e ko gble lɛ ni jijlaɖo. Ntoli oyɔnɛn sin gbigbɔ, hwenu a ɖo oyɔnɛn, nu e gble ni e zi wa nukɔn towe, gbigbɔ kunɔ tɔn na gbɔ do yɛ mɛ na ɖo ɖɔ ɖe a na basi ɖo bɛ na nɔ yin jijlaɖo. Nu e ko ɖɔ ɖɔ ehe wɔ di e ma sɔ na ɖo ta ɖe, ni e zi wa nukɔn towe, a ɖo oyɔnɛn Jiwheyɛwhe tɔn, a yi kɔgɔ na na ɖo oyɔnɛn ɖe na sigan ɖo yi ehe vɔ jlaɖo. Bɔ ye ma yi kɔgɔ na Jiwheyɛwhe de ma ɖo hwihwɛ bo sinai to afɔligbe etɔn abi bo litai abi bo jo mɛ ɖe do nɛ. Bɔ mi na xo ɖɛ na ni sigan na mi hlɔn ɖe mi na ɖo jo mi ɖe do nɛ, ntoli jijo mi ɖe do nɛ mɛ wɛ wanyina etɔn na su to mi mɛ, wɛ wanyina etɔn na vɔn ala mi mɛ, bɔ mi na gɔ na wanyina. Se kpe towe na ga bo xo ɖɛ kpodo ye kpo, Baba, to Jesu sin yinkɔ mɛ. Mi ɖɔ n do wɛ na jlɔ ɖe mi mɔ yi ɖo gbɔn nu mima dali ɖo gbɔn gbigbɔ oyɔnɛn tɔn dali, e yin esprit de connaissance, bɔ e ɖo ye mi ɖɔ mlɔ gbigbɔ enɛ ma wazɔn mi mɛ ma tin wanyina Jiwheyɛwhe tɔn. Wanyina Jiwheyɛwhe tɔn wɛ nɔ na mɛ ehe yin oyɔnɛn Jiwheyɛwhe tɔn, bɔ ye ɖo ji oyɔnɛn Jiwheyɛwhe tɔn, oyɔnɛn nu ɖekpekpe tɔn sɔn wa bu dodo mɛ. Bɔ mi xo ɖɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ, hwihwɛ kpodo suulu kpo na ɖo sigan nɔ sinai ɖo ɖotó xo towe, ɖo xia xo towe, ɖo hɛn mi ɖe jɛ glo vo na ɖo yi ɖɛ bo yi xo na ɖo din we, Baba, ni biɔ mi mɛ. To Jesu sin yinkɔ mɛ, ni biɔ mi mɛ, ni biɔ mi mɛ, hihlɔn lɔ ni biɔ mi mɛ, na mi hihlɔn ɔ, a ɖike nu cikɔ na mi blo, a ɖike nu ayiho etɔn lɛ ɖe kɔ mi tɔn sɔn ehe yin ojlo kpikpe towe mɛ, he yin na ɖo yɔn we gbɔn wanyina towe dali blo, to Jesu sin yinkɔ mɛ. Bɔ n xo ɖɛ na ɖotoɖomɛtɔ ce lɛ, Baba, to Jesu sin yinkɔ mɛ, hɛn ye ni tindo oyɔnɛn towe, oyɔnɛn towe yɔn wanyina, oyɔnɛn towe yɔn na. Baba, ɖike ni tindo oyɔnɛn towe, na nu e gble lɛ, a ni sigan do na ye mɔjɛmɛ, na ni sigan do mɔ jlaɖo, nu e ko ku lɛ, a na ye mɔjɛmɛ oyɔnɛn towe tɔn, na ni sigan do yo gbɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ. Bɔ ɖe xwe lɔ jei fifo gbe, ni xo ɖɛ na ɖo biɔ oyɔnɛn sɔn de we wa he mi na ɖo gɔkɔ na ehe yin osun e ja, osɛ e ja, kɛ e ja ko na mi ɖo gbega ɖe, bɔ n ko xo ɖɛ, ɖɔ ɖo ɖɛ mɛ ɖo jlɛ lɔ, jlɛ jijɔ tɔn na yin. Sigba e ma do yin jlɛ jijɔ tɔn, n ɖɔ jijɔ na gbɔn fi lɛ kpo. Ntoli a na yi axɔsu. Jlɛ ɖe bɔ a na yi axɔsu, a na vɛ kun to nukɔnyiyi to axɔsu mɛ. Ba ɖɔ mi ni xo ɖɛ na mi ma do tin to fi ɖe mi na yi axɔsu te, bɔ axɔsu yi lɔ na sɔ yi kan mi. Bɔ n xo ɖɛ ɖɔ gbigbɔ oyɔnɛn tɔn wɛ sigan gɔkɔ na mi ɖo fi dagbe to gbejizɔn mitɔn lɛ mɛ, to hadido mitɔn lɛ mɛ, to goxɔ towe mɛ, to mɛ mi na sɛkpɔ mɛ, mɛ ma gan sɛkpɔ mɛ. Baba, ɖike oyɔnɛn towe ni su deji na mi. Hwenu mi na nɔ da, nu e hwla do mi lɛ bi ni jɛ gbangba na gigo towe, a kan susu kɛɖɛ se bo do acɛ ji. To Jesu sin yinkɔ mɛ wɛ mi xo ɖɛ lɔ te, ni sɛ. Bɔ ni a ɖotó gbigbɔ oyɔnɛn tɔn din bo ɖiɖɔ bo sise ɖo gbɔn wanyina dali. Jiwheyɛwhe do yin mɔ. Mi a mɔ do ehe wanyina Jiwheyɛwhe tɔn dali. E gbɛ kpoto, taji, e to possible, a sigan ɖo mɔ Jiwheyɛwhe, yise kpowun wɛ, yise wɛ kpodo yi tamɛ linkpɔn kpo na ɖo sigan jo mɛ ɖe do nɛ. Bɔ n xo ɖɛ ɖo gbigbɔ etɔn e na do mɔ ji hia mi, mɛ mɔ oyɔnɛn lɛ, bo na do hia mi nɔ nu he nyla do wɛ, nu he ado do wɛ, nu he hwɛdida wɛ, bɔ mi na ɖo sigan do dɔn mi ɖe bo jo mi ɖe do alɔ etɔn mɛ na hwlɛngan lindɔn mitɔn tɔn. Mi ɖɔ do ci bo mi ɖɔ do hwlɛngantɔ Klisti Jesu tɔn. E sɔ yi ohwe ɖevo nu na nu mima mitɔn, Gbɛ kpo Gbɛ Susu ge kpo, bɔ kɛɖɛ ɖi ɖe n ɖɔ ɖo to gbetɛgbe ɖe, ɖɔ nu he mi nɔ ma to sɛ mɛ, osɛ mitɔn gɔ na gbɛ kpo gbɛ susu ge kpo. Mi ɖo alɔte na, bɔ e yi oxwe ɖe ja o, bo cɔ mi Jiwheyɛwhe tɔn dali, bɔ mi na sɔ bɛ nu mima ɖo gbɔn osɛ ogbɛ tɔn dali. E nyɔ, e ɖabɔ, mi nɔ ganji.